Hartelk welkemen. Ik sen di Mooter fan Ose en Deesje en jit Line. Nü kum wat naier. Gur Miaren, Line. Ik jit Maiken. En dit es min Bröđer Johnny. Gur Miaren, Line. Di üđern sen üüs Kusine Sylta en üüs Feter Ole. Gur Miaren, Line. Fuul Toonk, dat wü jir spöli mut. Gur Miaren, Line. Kum gliks dial ön üüs Spölkeler. Boah, hur fuul Wainer heest dü dach? Muar üs 100, mesken 120 of sa. Weest ek seeker? Dit wel wü se. Jest fordiili wü di Wainer üp ali trii. Hur dit dach? Arkenjen fair jen gurt Wain. Ik haa di Füürweer. Ik di Politsaiwain. Ik wel hol' di Kraankenwain haa. Kraankenwain. En da skel arkenjen höm jest 20 litj Wainer nem. Ik haa di 20 Wainer. Dit es ja ein hochherrschaftliches Haus. Me fjuur Etaagen en Taakterrasse. Ik liiv, di Popen haa leest Nacht fiiret. Di Popen haa wat? Gefeiert. Aurdat dit Hüs sa döörarküđer es. Rocht, wü skel jest apflii, man hiir di Dreenger. Wat es me di Dreenger? Ja teel, ja sen al bi 37. Kum, dit wel wü uk hiir. Oo, gur, dat i diar sen. Arkenjen fan üüs heer 37 Wainer en jen gurt Wain. Hur fuul sen dit töhop? 114. 114. 37 en 37 es 74, en diartö jenlop 37 es 111. En ark Dreeng heer uk en gurt Wain. 111 en 3 es 114. Wat es 37? Wat es 74? Wat es 114? Ich verstehe das nicht. Kenst dü uk ek. I haa di Talen aur 20 gaar ek liirt. Ach, hurdeling heest dü, Johnny, dit dach maaket? Ik haa di jest 20 teelt. En da di leest 17. Man 37 kenst dü gaar ek sii üp Sölring. Ole sair 37. Deesje sair 37. En da sii ik uk 37. Na ja, sa ken em dit uk maaki. Man ik wel uk aur 20 teel ken. Okay, Maiken, di Talen fan 1 tö 20 ken i al. Di tig-Talen, die vollen Zehner, skel i nü liir. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aber weil ich jetzt die Zehnerzahlen auf Friesisch kann, kann ich doch noch lange nicht bis 100 zählen. Dach, Maiken, dit es gans iinfach. Wan dü di rocht Zehnerzahl weest, brükst dü bluat di Einerzahl diartö nem. Pasi üp, wat es 30 üp Sölring? 30. Gur. 31 es da 31. Ach so, da es 32 32. En da 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Sjochst dü? Gans iinfach. Wat es dit me di 80? 80 es 80. Hurom? Weet ik uk ek. Me di 8 es dit wat tumpig. 8 es 8. 18 es 18. En 80 es 80. Maiken, kenst dü 1888 üp Sölring sii? 1888. Dit wiar rocht. Miist Jungen ken dit ek. Medai iit, Hunen taui. En da ali waker iin ön di Kööken.